اڄ دا اے خوبصورت پروگرام جناب عبدالرزاق زاہد صاحب دا ناں، انہاں دے کولوں نشست، خوبصورت نشست۔ ماشاءاللہ اچھا سیٹ اپ ہے۔ شفیق کمسن صاحب دی حاضری، محبت ہے انہاں دی، عبدالرزاق زاہد صاحب دی محبت ہے۔ سرائیکی دے کجھ غزلاں پیش کریسوں کہ محبت دے سفر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ واہ۔ ہاں، ہاں، اچھا ہے بھائی۔ کیا بات ہے۔ محبت دے سفر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ اساں چپ ہیں۔ واہ۔ ساݙے اندر دے ݙر چپ ہن، اساں، واہ، چپ واہ، ہیں۔ واہ، واہ۔ کیا بات، اچھا ہے بھائی، کیا بات، واہ۔ کیا بات۔ محبت دے سفر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ اساں چپ ہیں۔ واہ۔ ساݙے اندر دے ݙر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ واہ۔ ایہو محسوس کیوں تھیندے جو راتیں کوں، ہاں۔ ایہو محسوس کیوں تھیندے جو راتیں کوں، ساݙے وانگوں شجر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ واہ۔ کیا بات۔ اور اساں پہلے کوئی وی وار نہیں کرنا۔ رزاق بھائی، اساں، صحیح، پہلے کوئی وی وار نہیں کرنا۔ ہاں۔ ساݙے دشمن اگر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ کیا بات ہے، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ اساں پہلے کوئی وی وار نہیں کرنا۔ کرنا۔ ہاں۔ ساݙے دشمن اگر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ واہ۔ کوئی کہرام تاں راشد تھیا ہوسی۔ واہ۔ اتھاں سارے بشر چپ ہیں، ہاں، اساں چپ ہیں۔ واہ، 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 واہ۔ کوئی کہرام تاں راشد تھیا ہوسی۔ کیا بات۔ واہ۔ اتھاں سارے بشر چپ ہن، اساں چپ ہیں۔ واہ۔ واہ۔ اور دل تے اثر ہے، روڳ ہے۔ ہاں، ہاں۔ دل تے اثر ہے، کیا بات ہے سئیں۔ رزاق بھائی۔ بسم اللہ۔ دل تے اثر ہے، روڳ ہے۔ واہ۔ مونجھیں دا شر ہے، روڳ ہے۔ آہا۔ اور ہنجھوں دی چھاں تے ݙیکھݨے، اوکھا سفر ہے، روڳ ہے۔ روڳ ہے، واہ۔ ہنجھوں دی چھاں تے ݙیکھݨے۔ ہنجھوں دی، واہ بھائی، چھاں تے ݙیکھݨے۔ بہت شکریہ جناب۔ صحیح۔ ہنجھوں دی چھاں تے ݙیکھݨے، کیا بات۔ اوکھا سفر ہے، روڳ ہے۔ واہ۔ جن تے سفر ہے تیݙڑا، واہ، اوندا وی گھر ہے، روڳ ہے، روڳ ہے۔ کیا بات۔ جن تے سفر ہے تیݙڑا، اوندا وی گھر ہے، روڳ ہے۔ ہاں۔ شفیق بھائی، اکھیں دے وچ ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں۔ اکھیں دے وچ ہے۔ اکھیں دے وچ ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ دل تے اگر ہے، روڳ ہے۔ واہ، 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 بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ کیا بات۔ اکھیں دے وچ ہے، رزاق بھائی، اکھیں دے وچ ہے، ٹھیک ہے۔ کیا بات۔ دل تے اگر ہے، روڳ ہے۔ روڳ ہے۔ جانِ عطا ہے، خوب ہے۔ ہاں۔ جانِ جگر ہے، روڳ ہے، روڳ ہے۔ کیا بات ہے سئیں راشد ترین، کیا بات ہے، کیا جانِ عطا ہے، خوب ہے۔ واہ ترین صاحب، واہ۔ جانِ جگر ہے، روڳ ہے۔ واہ۔ چپ چپ کھڑی ہے زندگی۔ ہاں۔ نکھڑݨ دا ݙر ہے، روڳ ہے۔ واہ، واہ۔ چپ چپ کھڑی ہے زندگی۔ چپ چپ کھڑی ہے زندگی۔ نکھڑݨ دا ݙر ہے، روڳ ہے۔ واہ۔ واہ۔ اور راشد تیکوں ݙس ݙیوݨے، ہاں، دل دے اندر ہے، روڳ ہے۔ واہ، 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 واہ۔ اور جناب، محبتیں دا راج ہے، یقین کر۔ آہا۔ محبتیں دا راج، واہ بھئی واہ، کیا بات ہے۔ محبتیں دا راج ہے، یقین کر۔ واہ، واہ۔ وفا دے سر تے تاج ہے، یقین کر۔ کیا بات۔ واہ، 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 واہ۔ زبردست۔ واہ، واہ، واہ۔ محبتیں دا راج ہے، یقین کر۔ واہ۔ وفا دے سر تے تاج ہے، یقین کر۔ واہ۔ بھلا تیں دھی کوں کیا ݙتے، جواب ݙے۔ آہا۔ واہ، واہ۔ بھلا تیں دھی کوں کیا ݙتے، جواب ݙے۔ ایہو تاں بس رواج ہے، یقین کر۔ واہ، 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 واہ۔ اور غور طلب شعر، اے دل مریضِ عشق تھئے تاں کیا تھیا؟ واہ۔ دل مریضِ اے دل مریضِ عشق تھئے تاں کیا تھیا؟ مگر ایندا علاج ہے، یقین کر۔ واہ، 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 واہ۔ مگر ایندا علاج ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ شفیق بھائی، واہ، واہ، واہ۔ کیا بات۔ اے دل مریضِ عشق تھئے تاں کیا تھیا؟ مگر ایندا علاج ہے، یقین کر۔ اور میں اشتہاری تھی ڳیا ہاں پیار وچ۔ واہ، واہ۔ میں اشتہاری تھی ڳیا ہاں پیار وچ، ولا وی کوئی خراج ہے، یقین کر۔ واہ، واہ۔ زبردست، کیا بات۔ ولا وی کوئی خراج ہے، یقین کر۔ اور اے سنیہا ہاں۔ ہک خدا تئیں پڄ ڳئے۔ آہا۔ اے سنیہا ہک خدا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ۔ واہ۔ عشق مویا انتہا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ، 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 عشق مویا انتہا تئیں پڄ ڳئے۔ کیا بات۔ اے سنیہا ہک خدا تئیں پڄ ڳئے۔ زبردست۔ عشق مویا انتہا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ، واہ۔ بس ہکے منظر کوں ݙیہدا رہ ڳیاں۔ واہ۔ غم میݙا بس کربلا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ، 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 واہ۔ بس ہکے منظر کوں ݙیہدا رہ ڳیاں۔ ڳیاں۔ غم میݙا بس کربلا تئیں پڄ ڳئے۔ شور تھئے وسبے دے وچ کل شام کوں۔ شور تھئے۔ سوہݨی لائن ہے یار، واہ۔ شور تھئے وسبے دے وچ کل شام کوں۔ واہ۔ ہتھ کہیں دا وت ردا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، واہ۔ واہ، کیا بات۔ شور تھئے وسبے دے وچ کل شام کوں۔ ہاں۔ ہتھ کہیں دا وت ردا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ۔ مر ونڄݨ دے بعد راشد میں ݙٹھے۔ ہاں۔ جسم جنت دی ہوا تئیں پڄ ڳئے۔ آہا۔ مر ونڄݨ دے بعد۔ مر ونڄݨ دے بعد راشد میں ݙٹھے۔ ہاں۔ جسم جنت دی ہوا تئیں پڄ ڳئے۔ واہ، واہ۔ میں اجڑے دے گھر وچ تیکوں، آہا، کوئی شے کائنا لبھسی۔ آہا۔ میں اجڑے دے گھر وچ تیکوں کوئی شے کائنا لبھسی، رضا۔ واہ۔ میں اجڑے دے گھر وچ تیکوں کوئی شے کائنا لبھسی۔ چار کتاباں، کاغذ، پنسل، بجھدا ݙیوا لبھسی۔ واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ چار کتاباں، کاغذ، پنسل، بجھدا ݙیوا لبھسی۔ ہاں۔ میں اجڑے دے گھر وچ تیکوں کوئی شے کائنا لبھسی۔ واہ، واہ۔ چار کتاباں، کاغذ، پنسل، بجھدا ݙیوا لبھسی۔ واہ۔ گھر دے ٻاہروں نک تے ٻہہ کے، آہا، ترے ݙینہہ سوگ منیسن۔ واہ، واہ، واہ۔ گھر دے ٻاہروں نک تے ٻہہ کے ترے ݙینہہ سوگ منیسن۔ گھر دے ٻاہروں نک تے ٻہہ کے ترے ݙینہہ سوگ منیسن۔ واہ، واہ۔ پچھے ہر کوئی دنیا داری دے وچ کھلدا لبھسی۔ ہائے، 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 ہائے۔ واہ، واہ۔ پچھے ہر کوئی، واہ، واہ۔ پچھے ہر کوئی، واہ۔ ہاں۔ گھر دے ٻاہروں نک تے ٻہہ کے ترے ݙینہہ سوگ منیسن۔ پچھے ہر کوئی دنیا داری دے وچ کھلدا لبھسی۔ واہ۔ راشد سئیں ہݨ گھر دو ڄلوں، ہاں، شام توں پہلے پہلے۔ واہ، واہ۔ راشد سئیں۔ راشد سئیں ہݨ گھر دو ڄلوں شام توں پہلے پہلے، واہ، نہ تاں ساکوں ساݙے گھر دا رستہ اوکھا لبھسی۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے، واہ، واہ۔ راشد سئیں، واہ، واہ، ہݨ گھر دو ڄلوں شام توں پہلے پہلے، نہ تاں ساکوں ساݙے گھر دا رستہ اوکھا لبھسی۔ واہ، واہ، واہ۔ عشق سفر دا رستہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ، واہ۔ رزاق بھائی، عشق سفر دا رستہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ۔ اوکھا ہا پر اتنا اوکھا کائنا ہا۔ واہ، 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 واہ۔ اوکھا ہا پر اتنا اوکھا کائنا کائنا ہا۔ کیا بات۔ یار خدا دا ناں من، کوڑ نہ ماریا کر۔ واہ۔ ہاں۔ یار خدا دا ناں من، کوڑ نہ ماریا کر۔ میݙے گھر دا پتہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ، واہ، واہ۔ میݙے گھر دا پتہ اوکھا کائنا ہا۔ ہاں۔ اور دل دی چار دیواری، ہاں۔ میݙے گھر دا پتہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ۔ ہاں۔ یار اوئیں ابلیس کوں لعنت لکھی ہئی۔ یار اوئیں ابلیس کوں۔ یار اوئیں ابلیس کوں لعنت لکھی ہئی۔ واہ۔ کر سڳدا ہا سجدہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ، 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 واہ۔ زبردست۔ کر سڳدا ہا سجدہ اوکھا کائنا ہا۔ اور جھیڑے دی پنچایت مکی ہے وݙکیں تے۔ واہ، واہ۔ جھیڑے دی پنچایت مکی ہے وݙکیں تے۔ واہ۔ گھن سڳدا ہم بدلہ اوکھا کائنا ہا۔ واہ، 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 واہ۔ جھیڑے دی پنچایت مکی ہے وݙکیں تے۔ گھن سڳدا ہم بدلہ اوکھا کائنا ہا۔ راشد، عشق دا مسئلہ فیثاغورث ہے۔ ہاں، راشد۔ مسئلہ ہا پر ایݙا اوکھا کائنا ہا۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، واہ۔ عشق سفر دا رستہ اوکھا کائنا ہا۔ کیا بات۔ اوکھا ہا پر اتنا اوکھا کائنا ہا۔ صحیح، کیا بات۔ اور چھونے سے جذبات بدلتے جائیں گے۔ واہ، چھونے سے۔ چھونے سے جذبات بدلتے جائیں گے۔ ہاں۔ اندر سے دن رات بدلتے جائیں گے۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ جتنا بھی ہم سچ بولیں گے آخر کار، لوگ ہماری بات بدلتے جائیں گے۔ جائیں گے۔ واہ، واہ۔ جتنا بھی ہم سچ بولیں گے آخر کار، لوگ ہماری بات بدلتے جائیں گے۔ واہ۔ آنکھیں خالی رہ جائیں گی چہرے پر۔ واہ، واہ، واہ۔ آنکھیں خالی۔ آنکھیں خالی رہ جائیں گی چہرے پر۔ واہ۔ لوگ یہاں جب ذات بدلتے جائیں گے۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت خوب۔ آنکھیں خالی رہ جائیں گی چہرے پر۔ لوگ یہاں جب ذات بدلتے جائیں گے، واہ۔ چاند ستاروں کو بھی ہم سے دور رکھو۔ چاند، واہ، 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 واہ۔ چاند ستاروں کو بھی ہم سے دور۔ ہم سے دور رکھو۔ مفت میں ہم اوقات بدلتے جائیں گے۔ ہائے، واہ، ہائے، ہائے، کیا بات۔ شعر ہے بھائی۔ کیا بات۔ چاند ستاروں کو بھی ہم سے دور رکھو۔ مفت میں ہم اوقات بدلتے جائیں گے۔ واہ۔ اور منفی سوچ کو بدلو راشد ذہنوں سے۔ منفی سوچ کو بدلو راشد ذہنوں سے۔ واہ۔ خوشیوں میں صدمات بدلتے جائیں گے۔ کیا بات ہے۔ واہ، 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 واہ۔ واہ۔ چاند ستاروں کو بھی ہم سے دور رکھو۔ مفت میں ہم اوقات بدلتے جائیں گے۔ کیا بات۔ رزق کمانے لگ جائیں گے جس دن ہم، ہاں۔ پھر اپنے حالات بدلتے جائیں گے۔ واہ۔ کیا بات۔ دو تین شعر اور کہ پابندِ سلاسل ہے تو پندار سے نکلے۔ آہا۔ رضا بھائی، صحیح۔ پابندِ سلاسل ہے تو پندار سے نکلے، دل کیسے تیرے ہجر کے آزار سے نکلے۔ واہ، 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 واہ۔ دل کیسے تیرے ہجر کے آزار سے نکلے، ہاں۔ ایک حسنِ مجسم ہے تیری ذات کے اندر۔ ہائے، واہ، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ ایک حسنِ مجسم ہے تیری ذات کے اندر، ہاں۔ وہ حسن کبھی رونقِ بازار سے نکلے۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات۔ ایک حسنِ مجسم ہے تیری ذات کے اندر۔ واہ، واہ، واہ۔ وہ حسن کبھی رونقِ بازار سے نکلے۔ کچھ ہم بھی ذرا پیار میں نادان تھے راشد۔ واہ، واہ۔ کچھ اس کی طرح لوگ اداکار سے نکلے۔ زبردست، زبردست۔ کچھ ہم بھی ذرا پیار میں نادان تھے راشد۔ کچھ اس کی طرح لوگ اداکار سے نکلے۔ واہ، واہ۔ اب بچھڑنا ہے تو بچھڑیں گے روایات کے ساتھ۔ واہ، واہ۔ رضا بھائی، واہ، واہ۔ اب بچھڑنا ہے تو بچھڑیں گے روایات کے ساتھ۔ اے میرے دوست، تیری شرط ملاقات کے ساتھ۔ واہ۔ اب کہاں لوگ محبت سے ملا کرتے ہیں، آہا۔ اب ملاقات بھی ہوتی ہے مفادات کے ساتھ۔ واہ، واہ، زبردست۔ اب کہاں لوگ محبت سے ملا کرتے ہیں، واہ۔ اب ملاقات بھی ہوتی ہے مفادات کے ساتھ۔ اتنی جلدی تھی بھول آیا ہوں، آہا۔ پاس اس کے ہی رہ گیا ہے دل۔ واہ۔ جب وہ چاہے گا مار ڈالے گا، واہ۔ اس کی مٹھی میں رہ گیا ہے دل۔ رہ گیا ہے دل۔ جب وہ چاہے گا مار ڈالے گا، آہا۔ اس کی مٹھی میں رہ گیا ہے دل۔ اور زندگی گردشِ ایام بھی ہو سکتی ہے۔ واہ۔ تیرے قدموں میں تو بسرام بھی ہو سکتی ہے۔ واہ۔ آؤ سورج کو بھی ہم ساتھ لیے چلتے ہیں۔ واہ۔ ہم کو رستے میں کہیں شام بھی ہو سکتی ہے۔ یار، بہت اچھے بھائی۔ آؤ سورج کو۔ آؤ سورج کو بھی ہم ساتھ لیے چلتے ہیں۔ اوئے ہوئے۔ ہم کو رستے میں کہیں شام بھی ہو سکتی ہے۔ کیا بات ہے راشد صاحب۔ کیا بات ہے۔ پھر موجِ افلاک سخن پر لے آیا۔ میں اپنے ادراک سخن پر لے آیا۔ اچھا بھائی۔ کیا بات۔ اور محفل میں کچھ لوگ بڑے سنجیدہ تھے۔ محفل میں کچھ لوگ بڑے سنجیدہ تھے، حرفوں کی پوشاک سخن پر لے آیا۔ کیا بات۔ اور پہلے بھی کچھ آس کا دامن زخمی تھا، اور گریباں چاک سخن پر لے آیا۔ واہ۔ تم چاہو تو بھر لو راشد مٹھی میں، عشق نگر کی خاک سخن پر لے آیا۔ کیا بات۔ بہت اچھے، بہت اچھے، زبردست، واہ، واہ۔ زبردست۔ اور گھر میں ایک دیوار کھڑی ہو جائے گی۔ آہا۔ گھر میں ایک دیوار کھڑی ہو جائے گی۔ واہ۔ جب میری اولاد بڑی ہو جائے گی۔ واہ۔ او واہ، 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 واہ۔ کیا بات۔ گھر میں، گھر میں ایک دیوار کھڑی ہو جائے گی۔ جب میری اولاد